Nnan, yal luqqa fell-as neqqar, ttɛawaden yimɣaren f Ḥuggas, bab n wis amellal, akked tḥumen izeddaɣ, di hijret yeznuz anebdu yessaɣ, ixeḍḍeb d ureɣ, ireqqeḍ awraɣ, ma iqeddem-d f izdaɣen s izdaɣen, yewwi-d allaɣ, ass-idin hefsex fukt, ha trus hamurt, ha tirar s uziza, ha tzewweq s ucamlal. F uyur ma iɣebb uyur, iggar-d netta deg ulawen d yur uyur. Qqaren argaz-nneɣ s aɣer-nneɣ syay, ilul-d ibedd d amnay, isserc yimnayen, iqqim netta f uqerbus d amnay. Ma yessiwel zzimel-nnes, ma yessiwel zzimel-nnes, tnaḥenḥent, tlaḥelḥent, trusent, qqarent xallin, ma slint i lḥetlt-nnes, refdent, lewḥent hisednan, s ihiw di smerwalent iɛelbuyin, jar ujar, teddurayent hiqeyyarin, a hent-izellem Ḥuggas s ṭṭawin. Ma ijabbas d adyas, id wemsay ittas-d, hamasit weḥrur s ssusmi yeggur, sḥurqis d bquqqis, s isifran sḥurqisen, sḥurqisen d bquqqisen, alhib s iẓerfawen s wurɣawen hetcur. U netta ɣer yixxamen yeggur, yeggur Ḥuggas, twatrent hednayin, ɣer isednan icahlen, tfawt heggur, hetlaɛlaɛ s kkar neggur, ani yeggur. U yiḍ-idin, yiḍ-idin si d-yewwi yeɣli-d sidin. Iḍan n tezdaɣt ɛugnen, berdan, neṭṭsen, irgazen temsazzalen, thahan, seg uxxam ɣer uxxam bedden, tɛarḍen, tɛarḍen f lxalat, akked sefs yucehal, ma stucen, ini ɣer-sen. U Ḥuggas itnekkeb-d s tardast, itteddem-d, icebbed ad yedɛes hammast, s ihisi, s ihisi ad yeḥwes haslit n wenẓar. Widin d Ḥuggas a d-yusin, abrid yečči-t uḍar, widin, widin d Ḥuggas a d-yusin, manta si-sent ad yilin yiḍ-idin i Ḥuggas taslit n wenẓar. Adbir t lferg ijennayen, arman t iɣeẓran yeddurin, man tetta si hselyin yiḍ-idin ad yilin, si lbext-nnes ad tireḍ aɛlaw amellal. D tzar n werdif d uxelxal, ad tmut i yeɛṭin n wwan uqyal, tidin d Dihya glit yefsin s ucehal, nniɣ Tinhinan yurucin. Markunda, Markunda iɣallen n uẓlen, hettru-nnas, heqqar a Rebbi Zazya asray tawras, Lalu Ḥewwa n Xencla, Lalu Ḥewwa n Xencla, hzel mazellum wari, f lɛatq d cir yenḍeḍ ucuqal, itteffi di hamen tettarji f umeṣṣad, tidin, tidin d lmart, widin i Ḥuggas d sswal f wawal. Ḥuggas fell-as rrehb yessaggad, yesserg ageɛrur i yirgazen, ulawen yessaffaḍ, tfadant hqeyyarin, fsint f tmuẓri-nnes, d ameṭṭaw yeṭṭeqqeḍ, ict umeṭṭaw di tiṭṭawin tectant hufra-nnes. Qqaren ad adyas yettas-d, azizawt i yimrijen, ɣer ubaṭṭen n weẓru yemnḍaḥen, u lbsan n tagz neggar, neggar hurjayin terjint, hurjay leḥlant, ittas-d unewwer n tseṭṭut n tzemmurt, hnukrin n tezdayt ijaḥen, amur n tzizwa deg ujeɣlal iṣeffaḥen, di hnanit izelfen, tacarurt, itbedda ɣer tmagra n tmurt, iṣef d inezgam n tɣarurt. Ḥuggas ittali s ihmusnin, s ihelwin n tfeswin, heqqar nanna fell-as, u fell-as tɛawad nanna-s. Si hellef didanen, si di hebdit, hetbedda hezrut, netta tag cehher n Ḥuggas, di hmezwira tamezwarut. Hefreg axxam, abrid lɛamud yesseɣlay iftizi, di hezdaw utɛriq, ferga zdaw tmit isehtri wetman, di hegran sehtrent, skunin huwtmin, yeknun tkenwin, ifjaj n ɣlin, hemgug hamenḍut. Rriḥ s fama nfut, hsaggel aɛjaj, d tajnut useggen, ḥetra hameṭṭut. F uqerbus awraɣ yeɛkel-itt, yerfed-itt, mredfen, wis yentaɛ ɛa wedrar n tṣruf, yeɣmi-d yizri f tguf, dehmen-d imnayen, u ḍenhen, tḥaḥan, meqqren d lefzux, slin lenjuɛ, yehwa yečč-ihen usallas, yedduri Ḥuggas. Yedduri Ḥuggas, henfed kas, d afas, hebleɛ-it hmurt. Heqqar nanna-s: si ass-idin ur neẓri argaz am Ḥuggas-nneɣ. Ḥuggas yeddem f ixxamen, yeccug d izeddaɣ, seg wass imani yenjel henjel fukt. Hizizwa d iɣ ucal, hezzuzer-it, fud men tmurt yecxes usfal u yernu-nnes u fud m iɣezran n fud. U fud m iɣezran n fud, yeffud uẓer ulili, mank nexs a nili, u necni nexs mank nella nili, s tqeyyarin, s tselyin, ɣer imrijen tlwin. Mank nella nettas-d, ad nas a nsir a nirid. Tayta tḥikayt n Ḥuggas n tselyin.